Дуьнен рицкъанца къийсало вай, иза вайца дуьсар доций а хаьа вайна, амма вайца юьсанерг вай Ӏамал, вай дика дуй хаьа вайна, делахь а уьш ша-ша алсам дан гӀерташ, къовсам а бац-кх вай. Хьарам хӀумане хьажар а, ладогӀар а, я дар а къа дуй хаьа вайна, Далла дуьхьал дахча, цунах вайна зе хир дуй хаьа вайна, хӀетте а хьовса а хьовсу вай, ла а дугӀу вай, хьарам хӀума дан а доккху вай. Дика хӀумане хьажар а, ладогӀар а, я дар а, хьехам, Къоран, я дика дош хуьлийла иза, башхо яц. Далла дуьхьал дахча пайда хир буй хаьа вайна, хӀетте а цунах ида а уьду вай, ладогӀа а, хьовса а ца леа вайна, я дика хӀума дан мало а йоккху вай. Ӏожалло жима вар аьлла тӀаьхьа ца тоттий а, воккха вар аьлла хьалха ца ваккхий а хаьа вайна, вайна дагахь доцчу хенахь цо вай лоцур дуй а, тӀаккха вай дохко дойр дуй а, амма иза тӀаьхьа хир дуй хаьа вайна. ХӀетте а хьарам хӀума дитарца, дика Ӏамал совъяккхарца сихо ца йоккху вай. Хьасан ал-Басрис шен накъост шаьш дӀавоьллина дойлачу хьавирзина шен нисдаллалц лаьтташ волчунна аьлла-кх: «ХӀун аьлла хета хьуна, кху дуьнен тӀе юхаван шен йиш хилча, кхо хӀун дийр дара аьлла хета хьуна?» — аьлла. Вукхо аьлла-кх: «Шен Деле гечдар доьхур дара цо, ламазаш дийр дара цо, дуккха дика Ӏамалш йийр яра-кх цо», — аьлла. ТӀаккха Хьасан ал-Басрис шеца боккха чулацам болу жоп делла-кх цунна: «Цуьнан аьтто бац хьуна и дан, я цкъа а хир бац хьуна. Амма хьан цкъа долчунна и аьтто болуш бу хьуна», — аьлла. Баккъалла, Далла муьтӀахь хиларца хуьлуш йолу хало дӀаер ма ю, амма цунах йолу ял юьсур ма ю. Къематдийнахь Дала мукъалахь цунах вайна пайда хир ма бу. Я АллахӀ Дела, кхин а дуккха а хилла ялар-кх суна АллахӀан муьтӀахь хиларца хилла йолу хало аьлла хетар ма ду вайн. Иштта баккъалла, хьарам хӀума деш хуьлуш йолу марзал а дӀаер ма ю, амма цунах хилла къа дуьсур ма ду. Даггара вай дохко ца довлахь, къематдийнахь цунах вайна зе а хир ма ду. Я АллахӀ Дела, и ца латош, Ӏад Ӏийна хилла вилар-кх со аьлла хетар ма ду вайн. Шуна ма мотталийша массо а хӀуманна тӀехь со цӀена ву. ВаллахӀи, сайн насихьаташ со хьаьжча, Делах кхера ма ло со. Айса нахе деш долу насихьаташна юккъехь сайца а ма карадо со, айса нахе кхайкхош дерг. Со а шу санна гӀийла Делан лай ву шуна, къа а латто, дохко а волу, Деле гечдар доьху. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла-кх: ялсаманин охӀлоша шаьш цига чу кхаьчча, цига чохь дуьненахь хилла шайн накъостий шайна кара ца бича, цара эр ду боху: «Я АллахӀ Дела, дуьненахь тхан вежарий бара-кх, тхоьца цхьаьна ламазаш деш, марханаш кхобуш, амма тхуна ган ма ца го уьш кху чохь», — аьлла. ТӀаккха Дала эр ду боху: «Дило, жоьжахати чуьра цхьа жимма даг чохь ийман хилларг араваккха цига чуьра», — аьлла. Цундела ийман долу вежарий а, йижарий а алсам багӀалаш шайн, Делан дуьхьа цаьрца гергарло а леладелаш, боккъалла къематдийнахь АллахӀе вовшаш деха бакъо церан хир ю шуна. Сан хьоме бусалба вежарий, йижарий, хӀокху насихьатан мел хьожуш волчунга АллахӀан дуьхьа доьху-кх ас шуьга. Шаьш ялсамане кхачахь, Веза хилла волчу Дала кхачадойла-кх шу а, со а цига чу. Шайна со кара ца вахь цига чохь, сийлахь волчу АллахӀе хатталийша соьх лаций. Я АллахӀ Дела, хьенехчун Ӏели, насихьаташ ма гинера суна хьо дагавоуьйтуш, амма суна ган ма ца го иза, алий. Сийлахь волчу Дала доггах вай къинош дохко а дойла. Вайца долу хьарам хӀумаш дитина а долуш, Делан дуьхьа йина шорта Ӏамалш а йолуш, ийманехь дог дуьзна а долуш, Далла дуьхьал дахар лойла-кх вайн. ЛадогӀарна Дала диканца бекхам бойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.